Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo ena enn poupou, li pa marye e nou res ansam dan mem lakaz kouma enn sel fami. Sak lane, mo papa pran enn par kourbani e li osi li abitie pran. Me sa lane la, li pe trouve li pa pou ena lemwayin pou pran par Moris akoz li enn dimoun malad. E sa lane la, linn fer inpe depans kote so lasante. Etandone mo papa pran par kourbani, eski li obligatwar ki mo poupou osi pran par, ou seki mo papa pe pran par li sifi? Alor, si ou poupou li trouv dan lakaz kot ou e sou responsabilite de ou papa, ki vedir ou papa li sef de lafami, limem ki an sarz tou bann depans, alor donk se lotorite ou papa ki prevalwar e ou poupou trouv dan sa lakaz la, dan sa ka la, savedir li ou papa so ser, alor dan sa ka la, si ou papa pe pran enn par, e li inklir dan so lintansion so fami, so madam, so bann zanfan e so poupou, inshallah, li konte. Inshallah, li konte. Savedir ou poupou pa bizin pran par. E dezieman, ou poupou, li pa dan enn sitiasion kot li kapav pran par parski li pena lemwayin. Alor donk, mem si ou papa pa ti pran par, li pa ti pou obligatwar lor ou poupou pou pran par parski li pena lemwayin. Alor, dan toulede ka de figir, savedir li pa enn problem pou ou poupou, ou papa pran par, inklian ou poupou ladan. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo travay e mo misie travay e nou ena lao nisab. E eski nou toulede bizin pran par kourbani oubien swa zis mo misie kom head de lafami ki bizin pran, de lapar de nou ser Maria K X? Alor, kouma ou finn dir mwa, setadir ki ou toulede ena lemwayin, zot ena larzan, e donk, setadir zakat aplikab lor zot. Malgre sela, dan Lislam, par enn misie, li anglob osi enn madam. Savedir, si ou misie pran par, li inklir ladan, ou osi ou inklir dan sa par la. Si ou pran par, ou misie pa bizin pran par. Li inklir ou misie ladan. Me si ou misie pran par, li inklir ou ladan, ou pa neseser pran. Si ou anvi pran, pena nanye ki anpes ou. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh, eski kapav ekrir ayat Quran an kaligrafi lor miray dan salon, oubien ekrir pou vann kom bann kanva? Kaligrafi an limem pena okenn mal, ki enn dimoun li ekrir avek, vedir lekritir kaligrafi. Me selman, servi kaligrafi, servi bann ayat Quran kom bann, vedir, kom bann kad pou fer zoli, pou anbelisman, sa li enn kiksoz ki nou bizin evite. Parski lobzektif avek Quran, se pa anbelir lamezon. Se pa enn ornament. Verse Quran, se pa enn ornament. Se enn, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Quran, liyadabbaru ayatihi. Pou ki nou medit lor sa Quran, pou ki nou lir sa Quran, pou ki nou tir leson, ladan ena lalwa. Se pa enn sours de, vedir dekorasion. Me si enn dimoun li pe fer kaligrafi avek bann lezot kiksoz, avek enn text, avek enn parol saz, e li ankadre li, sa pena okenn mal. Me servi Quran pou set rezon, nou bizin res lwin, li pa rekomande. Kestion swivan. Salam alaikum, oubien mem vande. Lamem soz. Savedir si ou pe vann bann kad ki ena Quran ladan, kom kaligrafi, pou dimoun fer sa dekorasion dan zot lakaz, sa li pa korek. Me si ou pe vann sa bann kad, vedir kom, par exanp, enn dimoun li servi enn kad dan bann plas kot li servi kom enn rapel, oubien kom ledikasion, par exanp dan lekol. Savedir, li met enn kad avek so signifikasion kom enn rapel konsernan lizienn, konsernan lobeisans paran, konsernan disiplinn. Si pe fer sa avek enn rezon parey, e ou pe fer sa bann kad kaligrafi, ou pe vann sa avek sa lintansion la, sa pena okenn mal. Me si ou pe fer enn kad zis pou dimoun fer zoli avek sa bann kad la devan laport oubien dan lakaz pou pous diab, tousala, sa pa gagn drwa. Kestion swivan. Salam alaikum. Apre mo finn gagn zanfan, eski, apre ki enn madam gagn zanfan, eski madam la, li pe remarke ke so segnman, savedir so nifas, segnman postnatal bleeding, li finn arete apre 10 zour oubien 12 zour. Eski li kapav fer ghusl, fer swalat, oubien li bizin atann 40 zour? De lapar de nou ser Ishrat. Alor, sa, se enn fos persepsion, se ke kan enn madam gagn zanfan, li pena okenn relasion avek 40 zour. Kan enn madam gagn zanfan, biensir, li pou ena bann segnman. Savedir ki nou apel sa nifas, bann postnatal bleeding. Alor donk, kan enn madam gagn sa bann segnman la, alor donk, tank li ena bann segnman, li pa gagn drwa fer swalat. Li parey kouma peryod. Alor, si ena madam gagn sa segnman la pandan sink zour, ena pandan 10 zour, ena 15 zour, le maximum zour ki enn dimoun kapav gagn segnman apre lakousman, se 40 zour. Alor, donk, si enn madam apre sink zour, li gagn segnman, li arete. E li finn verifie ki so lekor li sek. Alor, donk, dan sa ka la, li fer so ghusl, li fer swalat. Si enn madam, li finn gagn segnman, e 40 zour, li ankor pe gagn segnman. Alor, kouma ariv 40 zour, li begne, mem ankor ena segnman, li koumans fer swalat. Savedir, le maximum zour, se 40 zour, le minimum, li kapav enn zour, li kapav 10 zour, li kapav sink zour. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh, anonim. Ki meyer, vedir, mazhab pou swiv, Hanafi oubien Shafi'i, par rapor a namaz Zohar? Normalman, setadir, ena de diferan ler ki bann scholars Hanafi, bann Hanafi finn limit li a, Zohar, vedir, li fini, vedir, Hanafi, vedir, zot time limit pou fer Zohar ziska 4 er. E alor ki Shafi'i, so ler Zohar ziska 3h15. Alor, donk, ki ant le de ki nou bizin swiv? E osi, mo travay dan bann plas kot mo pa gagn drwa fer namaz. Parfwa, mo kasiet, mo fer namaz Zohar. E parfwa, mo al dan bann masjid ki pros e mo fer namaz an kasiet. Alor, donk, pou ki personn pa kone. Ki ou konsey mwa? De la part de nou ser Nuzha Anwar. Toudabor, si nou vinn koz lor sa kiksoz la, setadir pa gagn drwa fer namaz. Alor, donk, pa exist sa ki enn dimoun anpes ou fer ou lapriyer. Pena okenn dimoun ki gagn drwa anpes ou fer ou lapriyer. Ou bizin fer ou lapriyer kan ariv ler. Ou drwa sa, ou dan ler ki apel ler manze. Dan ler manze, ou lib pou fer sa ki ou anvi. Alor, ou gagn drwa sorti, ou fer ou swalat, vedir dan kot enn dimoun, oubien dan prayer room, oubien kot enn plas, kot enn dimoun kapav donn ou fer ou swalat. Alor, donk, sa, li pena okenn, sa, se enn kiksoz ki routinn, boukou bann dimoun fer sa. Zot fer zot swalat Zohar dan ler ki zot manze. E konsernan ler, vedir Zohar li termine, wi, depandan de bann lekol de panse, ena li termine, Zohar termine kan lonbraz li vinn de fwa longer obze la. Savedir, si enn baton ou pik li dan later, dapre Koran ek Sunna, dapre hadith otantik, alor, donk, namaz Zohar li termine kan longer lonbraz la, li vinn, vedir, enn fwa sa longer, sa baton la. Zohar li termine la, lerla Asar koumans la. Par kont, pou bann Hanafi, Zohar li termine kan lonbraz la, li vinn de fwa longer baton la, Zohar termine la, lerla Asar koumans la. Alor, li pa enn kestion de swa sa. Li pa enn kestion de swa, eski mo swazir Hanafi oubien mo swazir Shafi'i. Li enn kestion de konviksion. Savedir ou bizin etidie, vedir si ou kapav, si ou ena konpetans, ou etidie, ou get bann pwin ki zot finn avanse dan le de lekol de panse. Lerla ou fer ou lintelizans travay, lakel ki pe make pli sense. Me si ou enn dimoun ki ou pena konpetans, alor ou swiv kelkenn so rekomandasion. Mwa, mo rekomann ou, vedir, sa ki paret pli otantik pou mwa, dapre mo konviksion, se ke Zohar li termine, parey kouma Hanafi, kouma Shafi'i finn dir, se ke Zohar li termine kan lonbraz enn obze finn vinn mem longer. Lerla Asar rant la, sa se ler Zohar termine, ler Asar li rant sa lerla. Kestion swivan. Salam alaikum, Cheikh, enn aplikasion apel Al-Quran, li ena tajwid, tradiksion, Sahih International, et cetera, ena enn tafsir Ibn Kathir an arab, ourdou, indonezien e bengali. An angle, ena zis tafsir Jalalain. Zame mo'nn tann sa tafsir la. Eski li otantik? Eski ou kapav lir li? Tafsir Jalalain, li par, vedir Suyuti, vedir enn gran savan ki apel Jalaluddin Al-Suyuti. Alor, donk, sa tafsir la, an zeneral, se enn tafsir ki ena bann kiksoz ki tre interesan, me selman ena sertin bann problem kote akida. Savedir, sirtou konsernan sifat Allah, ena bann erer. Savedir, par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, so bann sifat, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou vini le zour di Qiyama, Allah, li etabli lor so tronn. Alor, dan sa tafsir la, ena sertin bann, vedir bann mal interpretasion de sa bann term. Alor, donk, meyer evit sa, evit, vedir lir sa liv la, parski ena, alhamdulillah, ena boukou bann alternatif. Ena boukou bann alternatif, nou pa bizin, vedir, oblize lir sa kalite liv. Kestion swivan. Salam alaikum, mo ena enn vwazinn Kadjani, li'nn zwenn mwa, li dir mwa ki li'nn rev mwa avek enn linz blan. Kan li'nn dir mwa sa, mo'nn panike inpe. Alor, ki nou bizin fer kan dimoun dir nou reve? Nou pa pran kont rev. Nou bizin pa inflianse par rev. Ninport ki rev, bon oubien move, nou sers proteksion avek Allah si nou tann enn move rev. Si enn dimoun inn dir nou inn rev nou ek enn move rev, nou bizin get nou bann aksion ki nou pe fer. Si nou pe fer bann move aksion, nou repantir. Si enn dimoun inn rev enn bon rev lor nou, alhamdulillah, nou gagn lankourazman, nou kontign persevere dan lobeisans. Si enn dimoun inn rev, par exanp, kouma dir, enn linz blan, kouma dir, nou gagn per, atansion nou mor. Be azordi oubien demin nou bizin mor mem. Seki nou bizin fer, nou bizin prepar nou, fer istighfar, demann Allah pardon, e nou met nou plis dan lobeisans Allah. Nou pena pou panike, kouma dir, nou pe per, non. Nou ena pou pran sa kom enn rapel. Me selman pa neseser ki li vre, ki kan ou rev enn linz blan, savedir ou pou al mor. Li kapav ena plizier signifikasion, me nou pa la, fatwa series, nou pa la pou interpret rev, me nou pe dir ou, an zeneral, ninport ki rev ki ou reve, li depann ou bann aksion. Si ou pe fer bann bon aksion, ou kontign persevere. Si sa rev la pe indik bann move kiksoz konsernan ou, ou demann Allah proteksion, ou sers proteksion e ou kontign viv normalman. Kestion swivan. Salam alaikum, mo ti anvi demann enn kiksoz konsernan, eski enn madam li gagn drwa al swazir, vedir, pou gagn zanfan, bebe garson oubien bebe tifi, atraver IVF. Alor donk, eski gagn drwa sa? Ena de sirkonstans. Savedir enn madam, li al, vedir bann, li trouv dan sa kategori de in vitro la sa. In vitro fertilization, e zot swazir bann ovil mal e femel. Alor donk, dan sa ka la, ena de sirkonstans. Si premie sirkonstans, enn dimoun li pa kapav gagn zanfan. Li marye enn madam ek so misie, zot pa kapav gagn zanfan dan enn fason natirel. Alor donk, zot al swiv enn tretman e zot, vedir zot al fer fekondasion in vitro. E dan sa moman la, lerla dokter la propoz zot ki zot le enn garson oubien tifi. Lerla zot deside. Dan sa sirkonstans la, dan sa sitiasion la, pena okenn mal ladan. Pena okenn mal, malgre ki personelman, mo dir fode pa nou fer sa, me selman teknikman parlan, li pa haram. Deziem sirkonstans, enn dimoun li normal. Li kapav gagn relasion ek so madam e zot kapav ena zanfan dan enn fason natirel, me zot interese pou ena enn garson, parski zot pena garson, oubien zot interese pou ena enn tifi, zot al fer sa. Dan sa ka la, pa gagn drwa dapre verdik de bann oulama. Kifer pa gagn drwa? Parski prosedir in vitro, ena boukou bann kiksoz ki bizin fer kot la, dan sa deziem sirkonstans la, li pena okenn obligasion, li pena okenn irzans. Par exanp, misie la bizin al ver mastirbasion pou kapav kolekte so sperm. Mastirbasion limem ki li pa permisib. Alor donk, pena okenn rezon neseser pou al fer mastirbasion la. Sa se enn rezon opsionel. Nou napa fer enn haram pou enn rezon opsionel. Nou kapav expoz nou avek enn kiksoz ki interdi pou enn benefis ki mie. La, li pa enn irzans. E dezieman, dan sa sirkonstans la, nou pe bizin, enn madam pe bizin, vedir dekouver so parti prive san okenn irzans. Li pa malad, li pou al dekouver so parti prive. Trwaziem, ena le risk ke, vedir, sekirite. Sekirite konsernan sperm. Eski kan pe gard sa bann sperm la dan labank de done, labank de sperm, eski ena garanti a 100%? Parfwa ena bann maldonn. Alor donk, verdik, vedir, council, vedir de fiqh internasional, se ke dan premie sirkonstans la, kan enn madam, enn misie pa kapav gagn zanfan, wi, li gagn drwa fer li. Me si enn madam, li kapav gagn zanfan normal avek so misie, li napa gagn drwa fer sa fekondasion in vitro e swazir, vedir le sex de so zanfan. Vedir dapre sirkonstans. Me kouma mo, mwa, mo personelman, mo lopinion lor la, se ke enn dimoun, li pa forse pou insiste avek Allah. Si enn misie, li ena zis tifi, li pa forse pou al rod garson. Si enn fami, enn koup, ena zis garson, li pa forse pou al rod tifi. Parski Allah, par so sazes, Allah pe dir, "Yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukur." Li donn seki li anvi tifi, li donn seki li anvi garson. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. Oubien li donn seki li anvi garson e fi. Me kan nou, nou al insiste, alor parfwa arive, nou insiste avek Allah, me Allah, li trouv sa pa bon pou nou. Akoz sa, Allah pa'nn donn nou. Me kan nou insiste avek Allah, lerla li donn nou kiksoz ki nou pe rode, alor ke kiksoz la, li kapav pa bon pou nou. Sa ki nou fer, nou fer dwa avek Allah. Me teknikman parlan, pena nanye de haram dan sa premie la. La, an trwaziem lie, mo koz mo lopinion, se ke nou pa forse pou al rod enn kiksoz ki dan takdir, kouma dir, Allah pa pe dekret pou nou, nou pa forse pou rod sa, atansion, demin, sa vinn enn mousibat pou nou. Allahu a'lam, Allah konn plis. Savedir, mo'nn koz dan de laspe. Laspe teknik, ena de sirkonstans, enn gagn drwa, enn pa gagn drwa. Me mo lopinion personel, se ke kan Allah pa'nn donn ou garson, ou pa forse pou al rod garson. Kan Allah pa'nn donn ou tifi, pa forse pou al rod tifi. Allah, li kone kifer li pa'nn donn ou garson dan enn fason natirel, e oubien li kone kifer li pa'nn donn ou enn tifi dan enn fason natirel. Allahu a'lam. Kestion swivan. Salam aleykoum. Dapre Sheikh Ibn Taymiyyah, Allah pou kontigne kre lakreasion. Eski apar bann abitan lor later, ena ankor lezot tip de vi? Eski kapav gagn explikasion lor sourat 17, verse 70? Eski apre qiyama, pou ena lezot lemond? Jazakallah khairan, de lapar de nou frer Uthaymin. Sa, se enn lopinion ke bann oulama, vedir pa tro dakor avek Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allah, le Créateur, li kre. Alor donk, nou pena pou al poz kestion, eski apre lakreasion, apre Yawmul Qiyamah, Allah pou kre enn lot liniver? Non, pa konsern nou sa. Allah pa'nn donn nou okenn lobligasion pou al pans lor la, pou al koz lor la, parski li pa afekte nou dan okenn fason, li pa konsern nou dan okenn fason. Sa se dan lalimit ki nou, mizilman, nou bizin konpran. Se ke nou pa koz kitsoz, de kitsoz ki nou pa koze antan ki mizilman. Nou pa koz kitsoz apepre. Deziem, nou pa koz kitsoz ki pena okenn itilite pou nou. Alor donk, par sinp kiryozite, parfwa arive li kapav agas nou, li kapav vinn enn difikilte pou nou. Nou, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn kre nou pou fer so ladorasion, e le zour di qiyama, Allah pou ziz nou. Seli ki finn fer lebien, li pou merit paradi, Allah pou donn li paradi par so mizerikord. Seli ki finn fer lemal, li riske al dan lanfer. Nou lavi pou eternelman swa dan paradi, swa dan lanfer. Enn pwin, se tou. Ki pou ariv bann anz apre Yawmul Qiyamah? Ki pou ariv Jibril? Ki fonksion Israfil? Ki pou ariv zot? Eski Allah pou touy zot? Seli ki pe ekrir nou bann aksion, eski Allah pou touy zot? Pena okenn itilite pou nou konpran sa. Alor, eski Allah pou ankor anvi kre lezot lemond ankor? Allahu yaf'alu ma yasha. Allah fer seki li anvi. Allah kapav kre lezot lemond ankor. Apre nou, insan, Allah kapav kre lezot kreasion, kre enn lot listwar, seki Allah anvi li fer. الله يفعل ما يشاء. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Personn pa kestionn Allah, me Allah ki kestionn dimoun. Alor nou, nou pa kone tou le de probabilite la. Kapav Allah pa pou kre okenn kitsoz ankor, kapav Allah pou kre osi, me Allah li res touzour le Kreater. Mem si li pa kre osi ankor, li res touzour atribi, ena so atribi ki li kre kitsoz. Alor donk, kitsoz ki pena okenn itilite pou nou, meyer ki nou gard silans, nou pa rant dan sa koze la. Se sa ke bann oulama, vedir finn repros Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ki li dir Allah toultan finn kre, vedir ki toultan li ti kre e toultan li pou kontign kre, mem apre, li pou kontign kre mem. Me sa, li pa dan nou lespri, dan nou kapasite pou al rod dedwir apre Jannat ki pou ena ankor. Li pa konsern nou dan fason de parle. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam. Mo ena de ti garson, 2 an, 3 an e demi. Kan mo fer namaz, zot lager, ris seve, plere, kouma bizin fer? Eski mo gagn drwa separ zot vi ki mo dan namaz? Anote ki mo misie travay dan lazourne e mo tousel dan lakaz. De lapar de nou ser Rouch Boren. Ou gagn drwa, vedir, dan swalat, ou met enn kote drwat, enn kote gos, e kan zot pe lager, ou gagn drwa separ zot pandan swalat, pena okenn mal, parski sa se enn kitsoz ki neseser, ou pena swa. Donk, ou pena swa, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parfwa, li ti pe pran dan so lebra pandan swalat so ti zanfan, vedir Umama binti Zainab, e si parfwa li ti pe pran, e ou gagn drwa osi kan laport pe tape, kan ou pe fer swalat, ou marse, ou al ouver laport san ki ou koze, ou retourne, ou fer swalat, savedir par nesesite, bann mouvman, par nesesite gagn drwa. Si ou pe fer swalat, ou trouv zot pe lager, ou gagn drwa separ zot, savedir osi lontan ki zot devan ou. Si ou trouve enn inn al lot kote, alor ou kapav separ zot, enn ou met dan ou lebra, lot la ou les li anba. Koumsa ou kapav fer ou swalat, inshallah. Kestion swivan. Mo ankor kont enn dimoun ki inn intikal, mo pa le personn vinn pran so plas. Eski mo kapav met enn tatwaz so alfabe lor mo lame? Mo enn mousalman, mo met jilbab, selman, mo pa pe kapav bliye sa dimoun la, mo ankor ena li dan mo leker. Dir mwa, Oustad, please, mo kapav met so alfabe lor mo lame? Alor, toudabor, ou pa'nn dir ou eski ou misie sa oubien ou kontan koumsa sa. Si ou kontan koumsa, li haram, kestion enn pwin, se tou. Ou pa gagn drwa antan ki enn madam mizilman, ou ena bann komeraz avek enn dimoun ki etranze, ou'nn kontan li, ou'nn fantasme de sa, lor sa dimoun la, ou'nn kontan li, li fini mor, ou pa'nn gagn li, li pa'nn gagn ou. Finalman, ou ankor ou leker atase avek sa. Sa se enn kiksoz ki bien malprop, ki bien degoutan. Me si ou pe koz konsernan ou misie, savedir ou leker atase avek ou misie, sa se ou drwa ki ou kapav kontign kontan li, ou kapav kontign res koumsa, me ou pa neseser marye, ou dir non, ou pa pou marye parski ou anvi al zwenn li, inshallah, le jour du qiyamah. Se enn kiksoz ki, se ou swa sa, ou gagn drwa. Ou gagn drwa remarye, ou gagn drwa atann li osi le jour du qiyamah. Toulede li permisib. Me selman, lamour pou ou misie ki finn mor, ki ou pa pe kapav pas san li, ou pa le personn pran so plas, ou pa le oubliye li, pa fer ou kas lalwa Allah. Lamour pou enn dimoun, li pa pas odesi lobeisans Allah. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق." Pena lobeisans a enn kreatir, si dan sa moman la ou pe dezobeir Allah. Lamour pou Allah, respe pou Allah, li bizin pas odesi lamour pou insan. Alor, si ou pe koz konsernan ou misie sa, alor wi, alhamdulillah, ou kontan ou misie, me selman, sa pa permet ou fer enn haram. Tatwaz, li haram dan Lislam. Modi, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn hadis ki raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu, ki trouv dan Bukhari, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لعن الله الواصلة والمستوصلة", malediksion Allah lor selwi ki azout seve, e selwi ki pou lakel pe azout seve avek li, والواشمة, selwi ki met tatwaz, والمستوشمة, selwi ki, vedir travay met tatwaz, والمستوشمة, e selwi avek lekel pe met tatwaz. Alor donk, li modi. Si ou met tatwaz, ou modi par Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, se pa enn mwayin pou kapav pans enn dimoun. Meyer mwayin, si ou pe koz ou misie la, meyer mwayin se ou fer dua pou li toulezour. Ou pou pans li, inshallah, li pa neseser. Konbien dimoun inn met enn tatwaz, apre finalman li pa, zame li pans li. E dan nou enn dimoun, apre li fini bliye li. Se pa sa vre lamour. Vre panse se kan ou pans li, ou fer dua pou li. Sa se vreman sa kalite panse la ki profitab pou enn dimoun. Par sela nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.